Me rapèle que quand èra pitit, que, au printemps, si nos massiam de la flor de cocut, e que nos lo portam a ma mair, la disiá: fau pas ne menar chas nos, quò fai pondre nòstras polas chas la vesina. Per far coar los uòus, quand la femna voliá aver daus jaus, botavan los uòus dins un chapèu d'òme, e quand volián de la poleta, dins un chapèu de femna. Quand dins una maison, dins una fèrma, i a una pola negra, es que i aviá daus sòus, i aviá de loís d'òr, sure. E nos disiam totjorn: tè, i a la pola negra. Quand i a la pola negra, qu'es de la gent qu'èran riches. Lu qu'aviá una pola negra a la maison, aviá de la chança, mas lu que n'en aviá pas, ben, aviá pas de chança. Voi, alòrs, disèm que fau pas copar de sorbièr au mes de novembre, perque, e ni plantar de persil, perque quò fai morir los òmes. E lo chat, li fasiam gratar la chimenèia per que demòre a la maison. L'ensèr, a la tombada de la nuèch, fasiam plaçar quauqu'un dins un rossièr, un sendarèu, per trapar lo dahu, bien sûr, qu'èra la pèu que valiá très char. E foliá lo botar avec un ercèu e un sac, lo trapar dins. E puei, quand lo goiat èra bien installat, esperava son dahu, los autres partián a la maison, jugar una belòta e risián ensemble. E esperava que l'autre tornèsse. E ben, si vautres volètz veire lo diable, vau vos dire coma fau far. Fau anar a mianuèch a quatre rotas, coma a la Crotz dau Clèr, lassús. Tu i vas, tu apèlas lo diable. Tu apèlas belèu ben tres o quatre còps. Alòrs o ven. Alòrs o te demanda: tu m'as apelat, petit, qu'es que tu vòls? E ben, ieu vorriá sauber çò que vos porriatz me donar. Mas tu sai que quand te t'aurai donat, faurà que après tu m'apartendràs. Bon, e ben, mas qu'i fai res? Allez, ieu vorriá una bicicleta, ieu vorriá quauqua ren de bon a minjar, dau chocolat, n'impòrta. Bon, e ben, tu auràs. E, mas tu vòls viure quant de temps? Oh, je sais pas, coma vos vorrètz. Tu pensas que lo diable sauta sus l'ocasion. O di: bon, e ben, o te dona 20 ans, per exemple, mas o te dona çò que tu vòls. Mas fau signar, fau te far avec un cotèu, que o n'a un, perque me n'ai pas. Fau te far avec ton sang, fau signar. Fau signar, entau tu pòs pas te desdire après, t'as signat de ton sang. E ben voilà, si vautres volètz veire lo diable, disiá lo Pepè, fau anar a mianuèch a la Crotz dau Clèr. Voilà. I faguèren far, que choisir una femna que se faguèt far, perque l'aviá vist soi-disant la Vièrja dins lo blat, mas qu'èra la que se fasiá enfilar dins lo blat. Alòrs, per ieu, una chausa, la dissèt que l'aviá vist la Vièrja. Alòrs, i faguèt remontar que la Dame de Sang. E puei après, tot lo monde, li aviá una procession, lo chastèu de Sòria, i veniá far una procession. E un jorn, i a de la gent qu'èra pas mentejant coma ieu, perque veniá en calècha avec lo chavau. Alòrs, i faguèren petar una bomba, quand voliá lo chavau, quand se voliá tot. E puei, après la procession que faguèt saber, e puei ne venguèt. Que se retentan. Oi, alòrs, a Sent Senòr, i a una font miraculosa. Me sovene quand èra pita, las gents venián de fòrt luenh far lor devocion. E quela font garissiá lu mau de Sent Senòr. E lu mau de Sent Senòr, qu'èra quand lo mainatjon ne podiá pas marchar, perque aviá la jamba croisada. Alòrs lo parent, lo pair, la mair venián a Sent Senòr, portavan un borrochon que trempavan dins l'aiga, botavan una pita chamisa dins lo vaire, avec una pèça, una pita pèça, e emportavan de l'aiga per far beure au mainatjon, per lo garir pus vite. Aura, ben, vesem pus de borrochon, vesem pus de pèça non pus, las gents ne cresen pus a tota quela faribòla que disen, mas me sovene ieu que l'òme de Sent Senòr, pendent longtemps, Èran plan urós, perque disián que lor femna, que ne bevián que l'aiga de Chinchena, ne podián pus croisar las jambas. E ben, quò lor fasiá ben lor afar. Voilà. Ben, dins nòstra comuna, que i a, donc, enfin, dins lo bois, que i a un endrech que s'apèla lo Clau de l'Òr. E i a un cròs ente, soi-disant, las gents disián que i aviá un vedèu d'òr de sarrat dins queu cròs, mas avèm degun, non. Aviam auvit dire qu'una femna fasiá l'encontre, tirar l'encontre. Alòrs, i ni la veire, la mei pièm de pauc, la vai darrèr la cusinièra, la trobè dau petit bois, mai se me rapèla pas çò que qu'èra coma bois, se qu'èra dau eissarment de vinha o beton, sai pas çò que qu'èra coma bois. Un bocin de nosilhièr, e lo fasiá tombar dins un veire d'aiga, mas la disiá quauqua ren, mas podiam pas auvir. Pas luenh de Sanon, dins la comuna vesina, i aviá una brava femna que levava l'encontre. La culissiá le teu de la brossa de nosilhièra vièrja, e quand anai la trobar, vequé que la poncha de nosilhièr, la fasiá posar sur la flama, que fasiá quauques cerbons. La fasiá de las encantacions, mas sai pas çò que la disiá. E la botava quilh cerbons, enfin, disons, la poncha dau baston, au dessús d'una botelha d'aiga. E los cerbons, en fregir, tombèn dedins, e si tombèn au fons, que n'i aviá tot plen d'encontre, alòrs, la disiá, fau emportar aquela botelha d'aiga e lo beure un veire per jorn, e quò vos farà dau ben, quò lo levarà. Mas per contra, quand la sirà 'chabada, fau pas foter lo cerbon n'empòrta onte, perque quò lo donariá a quauqu'un mai, fau lo tornar metre dins lo fuòc. E quò que l'encontre, qu'èra un genre de reumatisme, que las gents disián que l'encontre, si, quin còp de vent, que i lai, que, sai pas tròp coma en pòs explicar, ieu. Allez, disián autreis còps, donc, que i aviá de las gents qu'èran jauvents e d'autres maujauvents. E ben, deviá ben remarcar un còp, nos aviam ben 'chaptat daus polets, e puei quò aviá pas tròp bien 'nat, alòrs disi, puisque de gentau, nos aviam una vesina, vau dire que la s'apelava Madeleine, per pas dire son nom. Chasque còp que 'nava cerchar mon polet, avant que degun lo veguèssa, i èra enquera dedins l'autò. Alòrs, ieu disiá, venetz veire mon polet. E ben quela femna, qu'èra una femna que anava tot plen a l'egleisa, e ben la fasiá lo signe de crotz. Quand la vesiá lo polet, la marmonava un petit pauc quauqua ren, e puei la disiá, allez, ça y est, Yvette. Bon, e ben, la se n'anava, e puei me, ieu èra contenta, botava mon polet dedins la gàbia, e puei, en principe, quò anava. Lo maujauvent, le matin, lo còp quand vos levavetz, avisar a veire si quauqu'un vos aviá, perque de là, i disiá, ah, quin maujauvent, quin maujauvent. Foliá pas le veire lo prumier, surtot quand anava a una fièira que menava dau bestiau. E si le vesem, nos le vendrem pas nòstre bestiau d'uèi. Pòrbe, perque tant que nos le tornam metre a l'estable. Alòrs, bon, nos visam a veire si quauqu'un, per los joves, si volián nos veire avant de partir. Ah, qu'ei lai! Ah, Paulin lai! Nos a vus! Oh, l'autre, quò n'i farà ren, nos podem partir, nos podem anar a la fièira, nos serem surs de lo vendre, nòstre vedèu. I aviá una femna qu'èra maujauventa. Quand veniá e que comptava una coada de polichons, podiatz èstre segur que dins los jorns que venián, ben, los polichons crevavan. N'i aviá un autre aussi, qu'èra lo cantonièr, disiam, qu'aviá lo meissant uèlh. Quand los boiers passavan sur la rota avec lors buòus, si vesián lo cantonièr, podián far demi-torn perque lor jornada èra fotuda. Quand la meissanta vuda, disián que foliá, una femna que riscava portar malur, e ben foliá virar son gilet a l'envèrs. O ben tu, quand anava trabalhar avec dau bestiau, foliá estachar un bocin de pelhon roge a la charrua. La chaça volanta, mès que quò qui qu'ei de l'aire d'aquí se metiá dins lo temps. Perque, tu veses, quand quò fai una tempèsta, quò fai dau bruch dins lo bois. Alòrs, i pensèm que qu'èra la chaça volanta, que qu'èra una femna que devèt quauqua, que qu'èra pas vrai. Enfin, que i se metián quauqua dinidada, que qu'èra la femna que passava entau de ner, que fasiá queu bruch, que qu'èra coma un racon, coma quand lo sang lo sopre dau bois, quand lo vent bufa, colhon, tu diriás que tu se bolha. Lo leberon, qu'ei una persona qu'èra bilhada dins un linçòu blanc, qu'esperava la persona a l'entrada dau vilatge, e alòrs èra obligat de portar la persona sus son eschina, per passar tot lo vilatge, per anar a un autre vilatge, mas daus còps, quò fasiá luènh. Tot d'un còp, ieu sentí quauqua ren que montava sus me per là. Ieu sabiá çò que qu'èra, perque ieu maní un petit pauc, qu'èra velut. E ben, qu'èra lo leberon. E ben, ieu sabiá que foliá ren dire, foliá lo portar, perque o se seriá emmalit autrament, qui sap çò qu'o m'auriá fait, qu'èra pas un chen, qu'èra pas un singe, sap pas çò que qu'èra, qu'aviá dau piau totjorn. E ben, ieu lo portí ben, dempuei la sera jusca l'embàs là. E puei après, o sautèt tot sol per terra, e puei, e i aguí beu visar, i aviá pertant pauc de luna, mas veguí ren dau tot. E ben voilà, qu'èra lo leberon, o se fasiá portar entau. Lo leberon qu'ei un tipe que se fasiá portar, se lai pòt anar, qu'èra per emmerdar son, enfin, son amic, qu'èra son vesin. Alòrs, après, quand arribava a la maison, tropèt, o sauta per terra, e puei o se fotiá lo camp. E puei, i a un òme pus costaud que l'autre, o li ditz, o li massèt las jambas, o li ditz, se non vei qui tu siás, o lo pòrta a la maison. E a la maison, li enlevèt lo masque, e qu'èra son vesin. Qu'èra un vesin que lo fasiá quauqua per le far paur. Oui, alòrs, la gent avián paur dau leberon, qu'èra certainament de la gent que se deguisèm, mas degun sabiá ben qui qu'èra. Alòrs, un còp, justament, i aviá un sodèr que veniá, que passava aquí, o èra en permission, e aqueu moment aquí, los sodèrs, i avián tot lor bardà, mèma lor fusilh. Èra dins quela maison, justament, i aviá un mòrt, la gent èra en tren de lo velhar. E alòrs, que s'èra dit que lo leberon anava venir per emportar lo mòrt. Alòrs, la gent avián paur, que fai que lo sodèr disset, anatz vos pausar, anatz dormir, ieu vau gardar lo mòrt, ieu. E alòrs, un moment donat, quò grata dins la chaminèia, qu'èra lo leberon que voliá venir cercar lo mòrt. E o trapa son fusilh, o cor amont de la chaminèia, mèma temps, quò tua lo leberon. Per un mòti de bruma, ieu quèrti mon sòmi, lon là e tron lon li, ieu quèrti mon sòmi. Ieu anava lei merisiá, pochí per pèrdi. Ieu anava lei merisiá, pochí e per pèrdi, lon là e tron lon li. Ieu monti sur un aubre, quò fuguèt un zòri, ieu monti sur un aubre, quò fuguèt un zòri, lon là e tron lon li. La tèsta n'èra chèssa, per tera ieu tombí, lon là e tron lon li. Ieu credi au limòse, lon là e tron lon li, ieu credi au limòse, m'auvírem dau lemojus, lon là e tron lon li. Venguèt doas gentas dròllas per me secorir, lon là e tron lon li. L'una be-, l'una beguèt ma, non. L'una cosèt ma colha, l'autra beguèt mon vin, lon là e tron lon li. Morion quand t'aimaves, qu'èra que i aviá begut, au ròc que ne bevè gaire, morion t'aimè gaire, au ròc que ne bevè pus, morion t'aimè pus. Se mamai sabiá d'ont ieu vene, d'ont ieu vene, ela me batriá. Ieu vene de dançar la brèia, la brèia, ieu vene de dançar la brèia d'Auvèrnha. Se mamai sabiá d'ont ieu vene, d'ont ieu vene, se mamai sabiá, ela me batriá. Ieu vene de dançar la brèia, la brèia, ieu vene de